Con la voz inconfundible de Wilman Alvarado y Eclipse Amazónico. Runa kawsayta yuyarishkamanta, kay tutami paktamunchi Sucumbíos markamanta. Oiga, maestro, póngale sabor. Yo le quiero invitar a todas esas parejitas que deseen bailar, como dijo nuestro presidente, hasta que el cuerpo aguante, aguante, sí señor. Bienvenidos y bienvenidas cada uno de ustedes. Esta fiesta es con todo el cariño. Como dice, báilalo. Y la voz inconfundible de Wilman Alvarado. Kumpanay, shamunanchik kay tutapi, tukuy ayllu llaktakuna, Wayusa, kari warmi shayarisha, sumakta tushunkawa, ari tukuy, tukuy. Llantukuwaypi mintikushan warkuriakami. Pankukuwaypi mintikushan warkuriakami. Llantukuwaypi mintikushan warkuriakami. Pankukuwaypi mintikushan warkuriakami. Awati pasha llullapanki warmi. Ama yanka yanka sharikunki. Tukuy ayllu llaktakuna. Makiawama, makiawama. Eso. ¿Y dónde están las parejas más alegres? ¿Dónde están los que estamos bebiendo la rica Pilsen por ahí al fondo? Eso. Dale. Desde Sucumbíos para Orellana, sí señor. Eclipse Amazónico, por siempre y para siempre, en tu corazón. Y que viva Guayusa. Wayusa warmikuna, maypita tuparinkichi, maki awama. Ari. Llantukuwaypi mintikushan warkuriakami. Pankukuwaypi mintikushan warkuriakami. Kari warmi, tushunkawa kay tutapi. Ñukanchikmi kanchik Eclipse Amazónico de Wilman Alvarado. Warmikuna llampay puyupi, ama llanka sharikunki, kalicha chikpi piñarisa, suniyasha manllachinka. Warmikuna llampay puyupi, ama llanka sharikunki, kalicha chikpi piñarisa, suniyasha manllachinka. Tuta yawpi kushiyasha, uma wandu sharikunka, yanapaya wampay washuti, yanakara tuta pishku. Tuta pishku puñu yawpi, ama llanka sharikunki. Manllachinka warmi. Oiga, que levanten las botellitas los que estamos bebiendo. ¡Salud! Eso. Oye, timbalero, póngale sabor. Oiga, ¿cómo está pasando la familia Ramírez? Eso, oiga, muchísimas gracias. ¿Y dónde está la gente más alegre de Guayusa? ¿Dónde están los solteros? Llantukuwaypi mintikushan warkuriakami. Pankukuwaypi mintikushan warkuriakami. Llantukuwaypi mintikushan warkuriakami. Pankukuwaypi mintikushan warkuriakami. Alli tuyapanki warmi, ama llanka sharikunki. Yupaychanchi, yupaychanchi tukuy ayllu llaktakunata kankuna shamushkamanta kay tutapi. Oye, Ronald. Ronald, el único DJ, perdón, el único tecladista que sabe jugar con las teclas y con los sentimientos de las mujeres. Vaya. Oiga, ¿dónde se encuentra Guayusa? Arriba la mano, la soltera de esta noche. Solteros, solteras. Tukuy awama, tukuy awama, tukuy awama, tukuy awama. Y que viva el presidente. Dale, maestro. ¿Y dónde se encuentran los vocales? Mariana Guatatoca. Ari, maypita tuparinki? Ari, sumakta tushupanki, pani. Runa takiwa paktamunchi Sucumbíos markamanta. Raymi puncha paktamushka, ayaq yakuta mi upyuni. Raymi puncha paktamushka, ayaq yakuta mi upyuni. Raymi pura paktamushka, karu yakuta mi upyuni. Ayllu pura tupamushka, cerveza yakuta upyuni. Y que levante la mano quien tiene permiso hasta las 6 de la mañana. Ayaq yakuta upisha, pulki warachu maskaunki. Cerveza yakuta upisha, pulki warachu maskaunki. Ayaq yakuta upisha, pulki warachu maskaunki. Cerveza yakuta upisha, pulki warachu maskaunki. ¿Y dónde están las solteras más fieles? ¡Tome! ¡Eso! Tukuy awama, tukuy awama, tukuy awama. Oiga, la parejita que baila allá al fondo, allá al fondo, arriba, arriba. Guayusa, presente. Oye, Wilman, el de la voz inconfundible. Suba, saquita, pata chibuchi. La voz de la Amazonía ecuatoriana, sí, señor. Ayllu pura tantarishka, ayaq yakuta mi upyuni. Ayllu pura tantarishka, cerveza yakuta upyuni. Ayllu pura tantarishka, cerveza yakuta upyuni. Ayllu pura tantarishka, ayaq yakuta mi upyuni. Amaya pakta machanki. Ayaq yakuta upisha, pulki warachu maskaunki. Cerveza yakuta upisha, pulki warachu maskaunki. Ayaq yakuta upisha, pulki warachu maskaunki. Cerveza yakuta upisha, pulki warachu maskaunki. Uyapanki. Amaya pakta machanki kay tutapi. Palmas, palmas. Y así bailamos con Eclipse Amazónico. Por siempre y para siempre. En tu corazón. Hey, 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 hey. Upinimi, machanimi, puñunka wasi mariuni. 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 Oye, upi, upi. Amaya pakta machanki. Esta noche vamos a beber como abogados, sí, señor. ¿Cómo? Hasta perder el control, sí, señor. Y oiga, ¿dónde se encuentra esa familia linda? Un saludo especial. Upinimi, machanimi, puñunka wasi mariuni. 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 ¿Y dónde están los que mandamos en casa? A ver, una bulla a los hombres, una bulla a las mujeres. Parece que mandan las damitas. Vamos a ver quién manda aquí, los hombres o las mujeres. Oiga, Fabián, ¿quién manda aquí? Vamos a ver, vamos a ver. Vamos a hacer un silbido los caballeros. Y vamos a gritar las damitas. Van a gritar las damitas, perdón. Oye, un chiflido los varones. Un grito las mujeres. Oiga. Oiga, aquí están las mujeres que mandan en casa. Sí, señor, que mandan en casa cuando no está el marido. Ajá. Oiga, la reinita está con toda esa gana de bailar, de disfrutar en esta noche. Gracias a la voz inconfundible de Wilman Alvarado y este grupo de amigos. ¡Y que viva Bayunta! Oye, Wilman, como dicen las mujeres, ¿sabes contar? Pues si sabes. Oye, mi amor, si sabes contar, pues no cuentes conmigo en esta noche porque yo me voy a amanecer. Para bailar, para bailar, a la suegra. Kunan tiempo sachakunapi, wiwakunalla illatukami. Kunan tiempo yakukunapi, lumi muyulla tuparikami. Kunan tiempo ayllukunalla Pachamamata yanapashunchik. Kunan tiempo ayllukunaka yarkay wiksalla pachakunapi. Ñuka karulla, churu muyulla tuparikami. Ñuka karulla, kuma patapi tawa kiwalla tuparikami. Ñuka warmipa piñarishalla, katanishalla kaparikami. Ñuka warmipa piñarishalla, katanishalla kaparikami. Churu muyu mana valin, tawa kiwa mana valin. Churu muyu mana valin, tawa kiwa mana valin. Churu muyu mana valin, tawa kiwa mana valin. Oye, oye, timbalero. ¿Y dónde está el güirista? Runa takiwa. Señoras y señores, yupaychani.